Jauakani ya, inchajpekuesti. Pues pasakukua, pasakukua, ma uinani pasakukua, pa intsïkpentaakani, ka jimini máteru kurhaparini indeni tata jorhentperini, iásï ma uarhakua, uarhakua, ka jimijtsï tórueri, ka uéjpentskueri, ka ísïksï. P'ímanintani chkana, no, eska iásï eiánguni jauakani ya, a ver, nákisï pakaria jimini primer lugar, ka segundo lugar jarhastia, ka tercer lugar, ka cuarto lugar. Pasakukue, pasakukue ts'ï Botija Pariíchani. Xáni sési, sési jimbo kusundurha, sésiksïsï jorhengorheti. Chukutani amachani animini toritueri, torueri. Pasakukue, pasakukue ts'ïni Quiroga anapuechani. Parece que k'órukuxaka ts'ïntu joia, ¿o no? Niáxati, niáxati. Nómpe, antes de que uéjpentani jarhani, ixusï jámani jati ma tumbi sapichu, t'arhetskua sapichitu, imankaksï ts'ïma tata juraduecha eratsentaka, ka intenksï nasï íntskuati primer lugar t'arhetskua sapichuni, intenkaksï jinguni jámani jaka Botija Pariícha. Jue ma pasakukua, jue ma pasakukua. Ka jimini intspentani jauati inde coordinación anapuecha. A veces ka juákani ya, míntsïni arhixapti eska ixu intermedio íntskuntapiringa premio. Pasakukue, pasakukue t'arhetskua sapichu. Bueno, ísïksï pakaratia ka jarhasti na máteru premio, pero máteru grupuni jinguni, ka ts'ï iásï mencionariuati jimini ya, náki kúnkorhekua jinguni jámani jaki máteru t'arhetskua sapichu. Ka ísï tata rey sapichuntuksï íntskuntasti ma ya gratificación. Nómpe uáti, me juíti chúngutaramani jarhani ya, iásïksïni eiánguni jauaka chánksïni, ¿o no? Iásïksïni eiánguni jauaka chánksïni ya, nanits'ïsï pakaria, ka uéjpentskueriuati ya, uéjpentskueri. Ísïksï uandanhakuni enka exati. Ts'ï Botija Pariícha. Ya, sí, uéxurhini 25. Ka máteru uandaperapati tata rey sapichitu. Tata rey sapichu ma jimini premio paxati. Pasakukue, pasakukue tata rey sapichitu. A ver, tata rey sapichu, erokatku, erokatku, erokatku. Jukua ixu, jarhasti máteru premio, jarhasti máteru premio. Tsankuarhatskua, tsankuarha, uarha, uarha, kusandurhu para que namaki isï jánkuchani nana premio. Inteki era, janonki ixeni ya, janonki ixeni ya. 500 pesos se lleva el tata rey sapichitu, pasakukue, pasakukue. Más una bolsita de canicas y un carrito Hot Wheels. Pasakukue, pasakukue, pasakukue. Mero, chúnkumaxatiksï tradicionini. Ka kánekua sési jarhasti, kánekua sési jarhasti. Ma tata juraduecha ísï eratsentaka, ¿o no? Intsaaxatiksï jimini ma gratificación. Ka diosï meiamu erokaparini, t'arhetskuecha, iásïksïni eiánguakia, a ver, nanits'ïsï pakaria, ampe númerolujtsïsï jakia.